မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 15 လိူၼ်ၸၼ်ႇၼဝႃႇရီႇ 2012 ၸုမ်းသိုဝ်ႇႁႅင်းၼုမ်ႇ လႆႈၸတ်းပၢင်လူင်း ပၢင်သွၼ်ၶွမ်းလႄႈ ပိုၼ်ႉၶၢမ်ႇဢင်းၵိတ်ႉ ၸုပ်ႈထီႉ 15 ၵူၼ်းၼုမ်ႇလႄႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇပီႈၼွင်ႉ ႁႅင်းၵၢၼ်ၸုပ်ႈႁႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၼင်ႈပဵၼ်ဝူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ တေမီးလုၵ်ႈႁဵၼ်း တႄႇၸုပ်ႈထီႉၼိုင်ႈ ထိုင်ၸုပ်ႈထီႉ 14 ၵေႃႈ မႃးၶဝ်ႈႁူမ်ႈလဵၼ်ႈၵဵမ်း တႃႇႁႂ်ႈမီးလွင်ႈမိုတ်ႈၵိုဝ်းၵၼ် တင်းၸုပ်ႈၼွင်ႉၼွင်ႉၶဝ်။ ၽၢႆႇၶူးသိုဝ်ႇႁႅင်းၼုမ်ႇၶဝ်ၵေႃႈ ဢွၼ်လဵၼ်ႈၵဵမ်း ႁႂ်ႈလုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် မီးလွင်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈ မီးလွင်ႈမိုတ်ႈၵိုဝ်းၵၼ် ပႃးတင်းတႃႇဝၢင်းၽႅၼ် တွၼ်ႈတႃႇမိူဝ်းၼႃႈ။ ပရႃႉၸသမ်ၽၼ်ႇၼႃႇ ဝႆႉၵွၼ်ႇၼႃႇၶႃႈ။ ပၢင်လူင်းႁွင်ႈႁဵၼ်းပွၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေမီးမႄႈၶူးၶိူဝ်းသႅၼ် ဢႃႇၸၢၼ်ႇၽိတ်ႉၽႃး ၽူႈၸွႆႈထႅမ်ပၼ်ႁႅင်း ၸုမ်းသိုဝ်ႇႁႅင်းၼုမ်ႇ မႃးၶၢဝ်းတၢင်းလၢႆပီ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ တေယွၼ်းဢၢၼ်ႇၼႄၶၢဝ်းမႆႈ ဝႆႉလူင်းပၢင်သွၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ၵဝ်ၶႃႈ မုင်ႈမွင်းဝႃႈ သူၸဝ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်တဵၼ်းၼိုင်ႈလႅမ်ႈ တီႈၽႂ်တၼ်းမၼ်း ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၽႂ်ဝဵင်းမၼ်းသေလႄႈ မိူဝ်းၸပ်းပၼ်ၽႆး ႁႂ်ႈပေႃးလႅင်း ႁႂ်ႈပိူင်တိုၼ်းသွင်ႇ ႁႂ်ႈႁဝ်းၵႅတ်ႇၶႄႁႄႉၵင်ႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈၵူၼ်းႁဝ်း ဢၼ်ယူႇၼႂ်းမိူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းယွၼ်း ပဵၼ်ၶီႈၶႃႈပိူၼ်ႈၼႆ ၵဝ်ၶႃႈယုမ်ႇယမ်လႄႈ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈသူၸဝ်ႈ ပွင်ႇၸႂ်ၸိူဝ်းၼႆႉသေ မိူဝ်းၶတ်းၸႂ် တီႈၽႂ်တၼ်းမၼ်းသေၵမ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ်ၵေႃႈ မႃးမူၼ်ႈၸႂ်ပၼ် တင်းၽဵင်းၵႂၢမ်းသေဢမ်ႇၵႃး တင်းမီးလွင်ႈဢၼ်လႆႈႁဵၼ်းမႃး ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်းႁႃႈလိူၼ်ၼၼ်ႉ မႃးၼႄၽူႈမႃးၶိုၼ်ႈႁွတ်ႈၶဝ်။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်းၶွမ်ႇပိဝ်ႇတႃႇၵူၺ်းၵေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁဵၼ်း Adobe Photoshop လႄႈ Adobe InDesign ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းပွၵ်ႈၼႆႉ လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ် တူၵ်းလူင်းဝၢင်းၽႅၼ် ယွၼ်းထိုင်ၶူးသိုဝ်ႇႁႅင်းၼုမ်ႇၶဝ် မိူၼ်ၼင်ႇ ႁႂ်ႈသွၼ်ပၼ် လၢႆးတတ်းတေႃႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ လၢႆးႁဵတ်းဝႅပ်ႉသၢႆႉ ၶႂ်ႈႁဵၼ်းပိုၼ်း လၢႆးၶွတ်ႇၽွတ်ႈပၵ်းပိူင်ပိုင်းမိူင်း လၢတ်ႈၵႂၢမ်းဢင်းၵိတ်ႉ ၶႂ်ႈမီးၵၢၼ်တူင်ႉၼိုင် ၼႂ်းတူင်ႇဝူင်းၵူၼ်း ဢမ်ႇဝႃႈၵဵဝ်ႇၸွမ်းၽိင်ႈထုင်း ၶႂ်ႈမီးပၢင်ၵုမ်လုၵ်ႈႁဵၼ်း ၶႂ်ႈၽိူမ်ႉထႅမ်ၼမ်ႉၵတ်ႉလုၵ်ႈႁဵၼ်းၵဝ်ႇ ႁႂ်ႈပေႃးၶိုၼ်းသွၼ်ပိူၼ်ႈလႆႈလႄႈ ၶႂ်ႈမီးပၢႆးလဵၼ်ႈႁႅင်းၸိူဝ်းၼႆႉ။ သင်ဝႃႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် သူၼ်ၸႂ်ၶႂ်ႈႁဵၼ်းၶွမ်းလႄႈ ဢင်းၵိတ်ႉၼႆၸိုင် ၵပ်းသိုပ်ႇတွင်ႈထၢမ်မႃးလႆႈတီႈ ပိူဝ်းထူဝ်း 0874860479 ၼႆႉ လႆႈယူႇၶႃႈ။ ၼွင်ႉၸိင်ႇယုင်ႇ။